أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ھۆرمەتلىك قېرىنداشلىرىمىز، بۇ قېتىمقى دەرسىمىزدىكى ئاساسىي ماۋزۇيى ھەج كىمگە پەرز بولىدۇ؟ مانا قانداق-قانداق كىشىلەرگە ھەج پەرز ۋە ئۇ ھەجنىڭكى پەرز بولۇشنىڭكى شەرتلىرى مانا نېمە؟ مۇشۇنىڭكى ئۈستىدە توختىلىمىز. ئەمدى ئالدىنقى دەرسىمىزدە ھەجنىڭكى قانداق بىر ئىبادەت ئىكەنلىكى، ئۇ ھەجنىڭكى مانا ھەر بىر ئادەمگە، ئىمكانىيەت يار بەرگەن ئادەمنىڭكى ئۆزىگە مانا بۇ ھەج ئۆمۈردە بىر قېتىم قىلىنىدىغان بىر ئىبادەت ئىكەنلىكى بۇ يەردە دەپ ئۆتۈلگەن. ھازىر ئەمدى شۇ ھەجنى ئەمدى سەپەر قىلىش ئارقىلىق مانا ھەممىمىزگە مەلۇم، مانا بۇ ھازىرقى مەككىدىكى ئاشۇ ئورۇنغا بېرىپ قىلىنىدىغان بىر ئىبادەت. شۇنىڭ ئۈچۈن بۇ ئىبادەتنىڭكى ئۆزى باشقا بىر ئىبادەتكە ئوخشىمايدۇ. مانا بۇ ئىبادەتنىڭكى ئالدىدا قىلىنىدىغان بىر قانچە شەرتلەر بار. شۇ شەرتلەر تېپىلغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە، ئاندىن كېيىن ئۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە بۇ ھەجدىن ئىبارەت بولغان ئىسلام دىنىمىزنىڭكى بەشىنچى رۇكنى بولغان بۇ ئىبادەت مانا پەرز بولىدۇ. ئەمدى ھەج پەرز بولغان ئادەمنىڭكى بىرىنچىسى، ئۇ ئادەم جەزمەن مۇسۇلمان بولۇشى كېرەك. ئەمدى چۈنكى ئىسلام دىنىمىزنىڭكى ئەھكامىنى ئىجرا قىلىشتا، مانا بىر ئادەم مەن مۇسۇلمانلا بولسا، مەن مۇسۇلمانلا دەپ ئىسلامغا كىرىپ، لا ئىلاھە ئىللاللا مۇھەممەد رەسۇلۇللا دېگەن ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە، مانا بۇ ئادەمگە ئىسلام دىنىمىزدىكى مانا ئەھكام ۋە تەلىماتنى ئىجرا قىلىش مانا ئۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە پەرز بولىدۇ. ئۇ ئادەم مۇسۇلمان بولماي تۇرۇپ، مانا ئىسلام دىنىنىڭكى ئەھكامىنى ئۇ ئادەمنىڭكى ئىجرا قىلىشى ئۇ گەدىنىگە مەجبۇرچۇ ئەمەس. ئۇ ئادەمگە نىسبەتەن، مۇسۇلمان بولمىغان ئادەمگە نىسبەتەن ئالدى بىلەن ئۇ ئادەم مۇسۇلمان بولىدۇ، ئىسلام دىنىغا كىرىدۇ. كىرگەندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن تەدرىجىي ۋە تەرتىپ بىلەن مانا ئىسلام دىنى بېكىتكەن بۇ پەرز ئەھكاملارنىڭكى ئۆزى مانا ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزىگە پەرزچۇ بولىدۇ. ئۇنداق بولغاندىن كېيىن بۇ ھەجنىڭكى ئۆزى مۇئمىن مۇسۇلمانلار قىلىدىغان بىر ئىبادەت. مۇئمىن مۇسۇلمان دېگەن ئادەمنىڭكى ئۆزى قىلىدىغان ئىبادەت بولغاندىن كېيىن، مانا بۇ ئىبادەتنى قىلىدىغان ئادەمنىڭكى بىرىنچى شەرتى مۇسۇلمان بولۇش. مەيلى ئەر بولسۇن، مەيلى ئايال بولسۇن، مەيلى چوڭ-كىچىك بولسۇن، مانا ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە جەزمەن ئۇ ئادەم مۇسۇلمان بولۇشى كېرەك. ئىككىنچىسى، ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى بالاغەتكە يەتكەن بولۇشى كېرەك. يەنى ئۇ كىشىنىڭكى ئۆزى، مەيلى ئەر بولسۇن، ئايال بولسۇن، مانا بالاغەتكە يەتتى. بالاغەت يەتكەندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە، بۇ بالىنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرز بولىدۇ. بالاغەت يەتمىگەن ۋاقىتنىڭكى ئۆزىدە ئۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە، ئۇ كىشىنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرزچۇ ئەمەس. ئەمدى بالاغەت دېگەن نېمە؟ بۇنى بىر قانچە قاتا دېيىلدى. يەنى قىز بىلەن ئوغۇلنىڭكى ئۆزى. مانا ئوغۇل بالا مەلۇم ياشقا يەتكەندىن كېيىن، مانا شۇ بالاغەت يېتىشنىڭكى ئالدىدا ھەر خىل بىر خىل ئۆزگىرىش ئەھۋاللار بولىدۇ. مەسىلەن، ساقال چىقىش، ئاۋاز ئۆزگىرىش دېگەنلىك. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ بالىنىڭكى ئۆزى، مانا رەسمىي ئۇ ئوغۇل بالا بولغان بولسا، رەسمىي ئۇ، مەسىلەن، شەھۋەت، يەنى ئەر كىشىلىك نېمىسى يەتكەندىن كېيىن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە مەنى چىققان بولىدۇ. مەنى چىققانلىق تارتىپ، مەيلى چۈشىدە بولسۇن، مەيلى ئوڭىدا بولسۇن، شۇ نەرسە چىققان بولسا، مانا ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزىنى مانا بالاغەت يەتتى دەپ ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇنىچۇ بەلگىلەيمىز. بەزى ئۆلىمالار بۇ بالاغەت يېتىشنىڭكى نېمىسىنى مانا بۇ ياش ئېتىبارىدا بەزى 15، بەزى 18 دەيدىغانلىرىمۇ بار. لېكىن ئەڭ ئاساس مانا ئاش ھالەت بولسا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بولىدۇ. ئەمدى قىز بالا كەلگەن ۋاقىت ئۆزىدە، قىز بالىنىڭكى مانا شۇ بالاغەت يېتىشنىڭكى ئالدى-كەينىلىرىدە مەلۇم ئىشلار بولىدۇ، ھەممىمىزگە مەلۇم. ئۇنداق بولغاندىكىن بۇ قىز بالىنىڭ ئۆزى شۇ رەسمىي ئادەت كۆرۈشكە باشلىغان ۋاقتى ئۆزىدە، يا ئادەت ياكى شەھۋەت مەنى دەيلى، مەسىلەن، چۈشتە ياكى بىر نەرسە كۆرۈش ئارقىلىق. مانا شۇ نەرسە بولغان ۋاقتى ئۆزىدە، يەنى ئادەت كۆرۈشتىن ئىبارەت بولغان ئىش مانا رەسمىي بولسا، مانا شۇ ۋاقىتتىن باشلاپ، مانا بۇ قىز بالىنىڭ ئۆزى بالاغەت يەتكەن بولىدۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن، مانا بۇ ئىككىيلەن رەسمىي چوڭ ئادەمنىڭ قاتارىدا بولۇپ، ئىسلام دىنىنىڭكى بارلىق ئەھكاملارنىڭكى پەرز ۋە ئۇنىڭدىن باشقا ئەھكاملار بولۇپ قالسا، ئۇ ئادەملەرنىڭ قىلىشنىڭكى گەدىنىگە مانا پەرز بولىدۇ. ئەگەر ئۇ ئادەملەر مانا شۇنىڭدىن كېيىن ئۇ ئادەملەر ئۇ ئىشنى قىلمىغان بولسا، گۇناھى دەپ يېزىلىدۇ. ئۇ چاغدا بۇ دۇنيادا تۇتۇلمىسا، ھېساب ئېلىنمىسا، ئۆلگەندىن كېيىن ھېساب ئېلىنىدۇ. ئەمما بالاغەت يېتىشلىكى ئالدىدا بولۇپ قالغان بولسا، مانا ئۇ ئىبادەتنى قىلىش ياكى ئۇنداق ئانى قىپسەن، مانى قىپسەن دەپ، ئىسلام دىنىمىزدا ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى جىنايەت قىپسەن دەپ ئۇنى ھېساب ئېلىنمايدۇ. يەنە بىرسى، ھەج قىلىدىغان ئادەمنىڭكى ئۆزى جەزمەن ئەقىللىق، يەنى بىر نەرسىنى ئاق-قارىنى پەرق ئېتىدىغان، يەنى ئەقىل ھوشى جايىدا ئادەمچۇ بولۇشى كېرەك. چۈنكى ئۇ ئادەم سەپەر قىلىدۇ ئەمدى بۇ. يەنە بىرسىگە ئاندىن كېيىن ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى ئازاد بولۇش. ئەمدى ھازىرقى دەۋرنىڭ ئۆزىدە بىر قۇللۇق دەۋرى يوق. قۇللۇق دەۋرىنىڭكى ئۆزىدە بولۇپ قالغان بولسا، مانا ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى جەزمەن مانا ھۆر ئادەم بولۇشى، بىر ئادەمنى قۇل بولۇپ قالماسلىقى كېرەك. مانا بەشىنچىسى ئىستىتائەت، يەنى كۈچى يېتىش كېرەك. يەنى ھەج قىلىشقا ئۇ ئادەمنىڭكى ماددىي ۋە ئۇنىڭدىن باشقا، مانا مەلۇم كۈچى يېتىدىغانغا تېگىشلىك بولغان بىر نەرسە، بىر قانچە نەرسە كېرەك، ھاۋا. مانا بۇ ئادەمنىڭكى، ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزىدە بۇ نەرسىنىڭ ئۆزى بولۇشى كېرەك. ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭ گەدىنىگە، ئاندىن كېيىن بۇ ھەج قىلىشتىن ئىبارەت بولغان بۇ پەرز گەدىنىگە ۋاجىپچۇ بولىدۇ. ئەمدى مانا بىر ئادەمنىڭكى بالاغەت يېتىش، شۇنداق ئەقىل ھوشى جايىدا بولۇش دېگەن مۇشۇ مەسىلە كەلگەن ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە، چۈنكى ئىسلام دىنىمىزدىكى ئەھكامى بالاغەت، مۇشۇ ئەقىل ھوشى جايىدا بولۇش دېگەندەك، مانا ئاساس، مۇشۇ تەلىماتنىڭكى، ئەھكامنىڭكى ئاساس مەركەز، مانا شۇ تەكلىپ، يەنى شۇ ئادەم بالاغەتكە يەتكەندىن كېيىن، بالاغەت يېتىش بىلەن ئاندىن كېيىن بۇ ئىشنىڭكى ئۆزى، بۇ چاغنىڭ ئۆزى بولىدۇ. بۇنىڭ بىلەن ئاندىن كېيىن بۇ شەرتكە، مانا بۇ ھەجنىڭكى شەرتكە، مانا بۇ شەرتلەرنى قويۇشنىڭكى سەۋەبچۇ، مانا مۇشۇ. ئەمدى پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم بۇ توغرىدا شۇنداق دېگەن: رۇفىئەل قەلەمۇ ئەن سالاسىن. يەنى قەلەم ئۈچ ئادەمدىن كۆتۈرۈلدى. يەنى پېرىشتەنىڭكى يېزىپ، ما ئادەم خاتا ئىش قىلدى، ما ئادەم توغرا ئىش قىلدى دەيدىغان، مانا پېرىشتەنىڭكى يازىدىغان قەلەم بىلەن يازىدىغان بۇ ئىشنىڭكى ئۆزى، بۇ كۆتۈرۈلۈپ، بۇ ئۈچ تۈرلۈك ئادەمدىن بۇ پېرىشتە ئۇنى يازمايدۇ. بىرسى، ئۇخلاپ قالغان ئادەمدىن. ھەتتاكى ئۇ ئادەم ئويغانغاي. مانا ئۇخلاپ قالغان ئادەم، مەسىلەن، ئۇيقۇلۇق ھالەتتە، مەسىلەن، ئۇخلاپ قېپتۇ، ناماز ۋاقتىدا ئوقۇيالماپتۇ، ياكى ئۇخلاپ قېلىش ئارقىلىق بەزى بىر خاتا ئىشنى يا ئاغزىدىن چىقىپ كېتىپتۇ، جۆيلۈپ دېگەندەك. مانا بۇنداق بولغان بولسا، ھەر قانچە بىر ئىش چىقىپ كەتسىمۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئۇيقۇدا مۇنداق بىر ئىشنى قىلىپ قالغان بولسا، بۇ ئادەم گۇناھ قىلدى دەپ يېزىلمەيدۇ دەيدۇ ئەمدى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام. ئىككىنچىسى، مانا كىچىك بالا، ھەتتاكى ئۇ چوڭ بولغاي. يەنى بالاغەت يەتكەن. يەنى بالاغەت يەتكەن قەدەر، مانا ئۇ كىچىك بالىنىڭ ئۆزى بالاغەت يەتمىگەن بولسا، مانا ئۇ كىچىك بالىنىڭكى ئۆزىدىن ھېچقانداق بىر نەرسە، يا گۇناھ ئىش قىلدى، ما خاتا ئىش قىلدى، ما ساۋاب ئىش قىلدى دەپ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇنىچۇ يېزىلمايدۇ. يەنى سۈرۈشتە قىلىنمايدۇ دەيدۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام. يەنە ئۈچىنچىسى، ئەنىل مەتۇھ ھەتتا يەقىلە، ھەتتا يەقىلە. يەنى ساراڭدىنمۇ ئۇ قەلەمنىڭكى يېزىلىش، يەنى پېرىشتەنىڭكى يېزىپ، ساراڭ ئادەم ئانى قىل، مانى قىل دەيدىغان ئىش بۇنىڭدىن كۆتۈرۈلۈپ كېتىلدى. ئۇنى يېزىلمايدۇ. ھەتتا ئۇ ئەقىل ھوشىغا جايىغا كەلگەن قەدەر دەپ، مانا پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مانا مۇشتاقچۇ دېگەن. ئەمدى ھۆررىيەتنى ئازاد شەرت قىلىشنىڭكى ئۆزى. چۈنكى ھۆر بولغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە ئۇ ئادەم ئىبادەتنى ئۆز ئىختىيارى بىلەن قىلالايدۇ. ئەمما قۇل بولغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە قۇل دېگەن ئۆزىنىڭكى خوجىسىنىڭكى خىزمىتىنى قىلىمەن دەپ ئۇنىڭغا مەشغۇل بولىدۇ. شۇنىڭ ئۈچۈن مانا بۇ ھۆر ئادەمنىڭكى، يەنى ئازاد بىر ئادەمنىڭ قۇل بولماسلىقىنىڭكى شەرتى مانا مۇشۇ سەۋەبتىنچۇ بولغان. ئەمدى بەشىنچى شەرت بولغان ئىستىتائەت. بۇ كۈچى يېتىش، يەنى ئىمكانىيىتى يار بېرىش. مانا مۇشۇنداق ئادەمنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرز. ئەگەر ئۇ ئادەمنىڭكى ھەج قىلىشقا كۈچى يەتمەپتۇ، ئىمكانىيىتى يار بەرمەپتۇ، مۇمكىنچىلىكى يوقكەن، ئىمكانىيىتى يوقكەن، مانا بۇنداق چاغنىڭكى ئۆزىدە بۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرز ئەمەس. يەنى، ئاللا تائالا نېمە ئۈچۈن ھەج قىلمىدىڭ دەپ ئۇ ئادەمنى تۇتمايدۇ، سورىمايدۇ. ئۇنداق بولغاندىكىن بۇ يەردىكى ئىستىتائەت نەدىن چىقتى؟ مانا ئالدىنقى دەرسىمىزدە دەپ ئۆتۈلدى، ھەجنىڭكى پەرز ئىكەنلىكى قۇرئان ۋە ھەدىسنىڭكى مانا ھۆكمى بىلەن سابىت بولغان دەپ، شۇ قاتاردا قۇرئانى كەرىمدىكى ئايەت شۇ يەردە ئوقۇلغان. بۇنىڭدا ئاللا تائالا مانا شۇ ئايەتنىڭ ئۆزىدە سۈرە ھەجدىكى، ۋەلىللاھى ئەلەنناسى ھىججۇل بەيتى مەنىستەتائە ئىلەيھى سەبىلەن. يەنى ئادەملەرنىڭكى، مانا ئاللا ئۈچۈن بەيتۇللانى ھەج قىلىش نېمە ئۇ؟ پەرز. كىمگە؟ قايسى ئادەمگە؟ مەنىستەتائە ئىلەيھى سەبىلەن. يەنى شۇ ھەجگە يول جەھەتتە مانا كۈچ يەتكەن. ئىستىتائەت بولغان. يەنى يول جەھەتتە يولى، ئۇ ئادەمنىڭكى يولى، ھەج بېرىشقا يولغا كۈچ يېتىدىكەن. مانا يولغا بېرىپ، شۇ يەردە ھەجگە بېرىپ كېلىشكە كۈچ يەتسە، ئاندىن كېيىن، يەنى ئىستىتائەت بولسا، شۇ ئادەمنىڭ گەدىنىگە ھەج قىلىش مانا پەرز دەپ ئاللا تائالا قۇرئانى كەرىمدە ئۆزىچە مۇشتاق دېگەن. ئۇنداق بولغاندىكىن، بۇ ئىستىتائەت نېمە؟ يەنى كۈچ يېتىش، يەنى ھەج قىلىشقا كۈچ يېتىش دېگەن گەپ قانداق بولىدۇ؟ مانا بۇ ئۆلىمالىرىمىزنىڭكى بۇ ئىستىتائەتنىڭكى ئۆزىدە پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭ ھەدىسىگە ئاساسەن، مانا بىر قانچە چۈشەنچىنى ئوتتۇرىغا قويغان. مانا ئۇنىڭ بىرى، ئىستىتائەت دېگەن، كۈچ يەتتى دېگەن گەپ، ئىمكانىيەت يار بەردى. مانا ئۇ ئادەمنىڭكى ھەج قىلىشقا مۇمكىنچىلىك بولدى دېگەن مۇشۇ مەزمۇنغا ئاساسەن، مۇشۇ مەزمۇننى بىر قانچە شەرتنى ئوتتۇرىغا قويۇپ، ئاندىكى بۇ شەرت بولغان ۋاقىت ئۆزىدە ئۇ ئادەمنىڭكى ئىستىتائەت ۋۇجۇدقا چىقىدىغانلىقى، شۇنىڭ بىلەن بۇ ئادەمنىڭكى ھەج قىلىش پەرز بولىدىغانلىقىنى ئوتتۇرىغا قويغان. ئۇنىڭكى بىرىنچىسى، شۇ ھەج قىلماقچى بولغان ئادەمنىڭكى تېنى مانا ساغلام بولۇشى كېرەك. تېنى ساغلام بولۇشى كېرەك. مانا ئۇ ئادەم كېسەلكەن، ماڭالمايدىكەن، ئاغرىقكەن، قېرىيكەن، مانا پالەچكەن، ئەقىل-ھوشى جايىدا ئىكەن. مانا بۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرز ئەمەس. ئەمدى كېسەل بولۇپ قالغان ۋاقىت ئۆزىدە، كېسەل، مەسىلەن، ۋاقىتلىق كېسەل بولۇپ قالسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ساقىيىش ئىمكانى بار. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇنىڭدىن چۈشمەيدۇ. ھەج قىلىشى كېرەك ساقايغان ۋاقىت ئۆزىدە. ئەمما ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى ساقايىش ئىمكانىيىتى يوق، ئۈمىدى يوق، مۇشۇ دوختۇرلار شۇنداق دىئاگنوز قويغان بولسا، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە مانا بۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە ئۆزى بىۋاسىتە بېرىپ ھەج قىلىشنىڭكى پەرزى ئەمەس. ئەمما بۇ ئادەم، مەسىلەن، قالغان نەرسە تېپىلدى. مەسىلەن، پۇلى بار. مەسىلەن، يول خاتىرجەم، مانا بېرىپ كېلىشكە ھەممە ئىمكانىيىتى بار. ئەمما ئۇ بارالمايدۇ كېسەل بولۇپ قېلىپ ياكى قېرى. بۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئۇ ئادەم قانداق قىلىدۇ؟ ئىككىنچى بىر ئادەمنى ئۇ ئادەم ھەج قىلدۇرىدۇ. بۇنى نېمە دەيمىز؟ ئۇنى ھەج بەدەل دەيمىز. ئەمدى بۇ ھەج بەدەل توغرۇلۇق مانا ئايرىم كېلىدۇ تۆۋەندە. يەنە بىر ئۈچىنچى، ئىككىنچى شەرت، ئىستىتائەتنىڭكى ئىككىنچى مەزمۇنى، شۇ ئادەم ھەجگە بېرىپ كېلىش جەريانىدا يول خاتىرجەم بولۇشى كېرەك. يول مانا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە خاتىرجەم بولۇشى كېرەك. مانا ئۇ ئادەم شۇ ھەجگە بارغان ۋاقىت ئۆزىدە بېرىپ ۋە كەلگۈچىلىك ئارىلىقتا ئۆزى ھېچقانداق، ئۆزى ۋە مېلى، مال-مۈلكى ھېچقانداق خېيىم-خەتەرگە ئۇچرىمىغان بىر ھالەتتە خاتىرجەم بېرىپ كېلەيدىغان بىر خىل كەيپىيات، بىر خىل شەكىل بولسا، ئاندىكى يول خاتىرجەم بولسا، مەسىلەن، يولدا قاراقچى توسۇۋالىدىغان، ئوغرى، مۇنداق يانچۇقچى، بۇلاڭچىلار بولۇپ قالغان بولسا، ياكى بولمايدۇ، ئۇ يەردە بىر زالىم ھاكىمىيەت بار، كاپىر ھاكىمىيەت بار. بۇنى نېمە قىلغىلى بولمايدۇ؟ رۇخسەت بەرگىلى ئۇنىمايدۇ. ئۇ چاغدا توسۇۋالىدۇ. مانا شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە، مەسىلەن، بىزنىڭكى ۋەتەندىكىدەك، مانا بۇ ئادەملەرنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش بۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە نېمە بولمايدۇ؟ ئۇ پەرزى بولمايدۇ. مەسىلەن، يول خاتىرجەم، يول ئىشەنچلىك بولمىدى دېگەن گەپ. ئۇ يەردە ئۇ يانچۇقچى بار، ئوغرى بار ۋە ئۇنىڭدىن باشقا زالىم پادىشاھنىڭكى ئۆزى ئۇنى توسقۇنلۇق قىلىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا، مەسىلەن، يول شۇ بېرىش ئارىلىقتا پالانى يەردە ئۆتۈپ، ئۇ يەردە ۋابا كېسىلى بوپتۇ ياكى مۇشۇنداق ئومۇميۈزلۈك يۇقۇملۇق كېسەللەر بوپتۇ. شۇ ئارقىلىق ئۇ يەرگە بارسا، ئۇ ئادەم يۇقۇم كېسەلدىن ئۆزىنىڭكى ھاياتىغا نېمىسى بار؟ مانا بۇ ئۆزىنىڭكى ھاياتىغا مۇشۇنداق خەۋپ بار. مانا بۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگىمۇ ھەج قىلىش پەرزى ئەمەس. ئەمدى يولنىڭ ئۆزىدە، يولدا بارغۇچىلىك يا كەلگۈچىلىك ئارىلىقتىكى ئۆزىدە، بۇ يولدا، مەسىلەن، بىر ھاكىمىيەت ياكى مەلۇم بىر كىشىلەرنىڭكى ئۆزى بۇ ئادەملەردىن ئېلىپ ماڭغان، ئەكەلگەن نەرسىنىڭكى ئۆزىدىن باج ئېلىپ، پۇلنى سۇغۇرۇۋېلىپ ياكى ئانداق-مۇنداق قىلىدىغان بىر ئىشلار باركەن. ھەممىسىنى ئەمەس، ياكى مۇشۇنداق، يەنى دۆلەت يا باج قويىدىكەن، ھەج قىلسا مۇنداق دەپ. ئەمدى بۇنداق بولغاندا چاغنىڭكى ئۆزىدە، مانا بۇ ھەج قىلماسلىققا ئۆزۈر بولامدۇ، بولمامدۇ دېگەن ۋاقىت ئۆزىدە بەزى ئۆلىمالىرىمىز، ئەگەر بۇ ئادەمنىڭكى قالغان ئىمكانىيىتى ھەممىسى بار، تېنى ساغلام، پۇلى بار، ئەمما يولغا شۇ ھەجگە بېرىپ كېلىش جەريانىدا يولدا ھۆكۈمەت ياكى مەلۇم بىر يەرنىڭكى ئۆزى، بىرەر بىر دۆلەت ياكى بىرەر بىر مۇشۇنداق، يەنى باغى، مۇشۇنداق ئۆھدە قوپقان، قارشى چىققان توپىلاڭچىلارنىڭكى ئۆزى ئىسلام ھاكىمىيەتكە ئۇ چاغ توسۇۋېلىپ، بۇلارنىڭكى مال-مۈلكىدىن مەلۇم دەرىجىدە ئۆزىدىكى نېمىسىنى باج ئالىدىكەن ياكى تارتىۋالىدىكەن، مەلۇم دەرىجىدە قالغاننى بەرسىمۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇنداق بولغان چاغدا بەزى ئۆلىمالار بۇ ھەج قىلىشقا بولمايدۇ بۇ ئادەمنى دەيدۇ. يەنە بەزى ئۆلىمالىرىمىز بۇنى ھېچقانداق ۋاقىتتىكى ئۆزىدە بۇنى ئۆزۈر دەپ ھېسابلانمايدۇ. ئەگەر ئۇ ئادەمدىن شۇنداق باج، شۇنداق بىر سېلىق بىر نەرسە ئالغان بولسا، ھەممىنى ئېلىۋالمىغاندىن كېيىن، مەلۇم دەرىجىدە ئالغاندىن كېيىن، قالغىنىدا ئەگەر ئاشۇ بېرىپ كېلىش ئارىلىقتا بۇ ئادەمنىڭكى مانا پۇل يەتكەن بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھەج قىلىشىچۇ كېرەك. بۇنى ئۆزرە دەپ، شەرئىي ئۆزرە دەپ مانا ھېسابلانمايدۇ دەپ ئۆلىمالىرىمىز مۇشۇنداقچۇ بېكىتكەن. ئەمدى يەنە بىر ئۈچىنچى كۈچى يېتىش ئىمكانىيىتى بار، يەنى ئىستىتائەتنىڭكى ئۈچىنچى شەرھىسى. مانا ئۈچىنچى شەرھىسى نېمە؟ يەنى كۈچ يەتتى دېگەن گەپنىڭكى ئۆزى، بۇ ئادەم بېرىپ كەلگۈچىلىك بولغان ئارىلىقتا، ئارىلىق كەلگۈچىلىك، ئۇ ئادەم يېمەك، ئىچمەك ۋە مىنىدىغان بىر ئۇلاققا كۈچىچۇ يېتىش كېرەك. شۇ ئادەمنىڭ شۇ نەرسە بولۇشى كېرەك. ئاندىن كېيىن بۇ ئادەم مانا شۇ ھەج قىلىشقا مانا بارىدىغان يول جەھەتتە كۈچ يەتتى دېگەن گەپ. بولمىسا كۈچ يەتمەي يەيدىغانغا ئىمكانىيىتى يوق تۇرسا، مىنىدىغانغا بىر نەرسە بولمىسا، ئۇ چاغدا بۇ ئادەم قانداق قىلىدۇ؟ نېمىنى يەيدۇ؟ نېمىنى مىنىپ ماڭىدۇ؟ ئۇ ئادەم داۋاملىق پىيادە ماڭسا ھارىدۇ. ئانداق بولغاندىن كېيىن مانا بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى ھەدىسلىرىدىمۇ ھەم بار. مانا مۇشۇنداق نەرسە بولسا، يەنى ھازىرقى دەۋرنىڭ ئۆزىدە مانا بۇ ھېلىقى يېمەك، ئىچمەك ۋە ئۇنىڭدىن باشقا ئۇلاقنىڭكى ئۆزىنى، يەنى ھايۋاننىڭ ئۆزىنى بىللە ئېلىپ ماڭمىسىمۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھازىرقى دەۋرنىڭكى ئۆزىدە مانا نېمە بار؟ پۇل. يەنى پۇل بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە مانا ئاشۇ ھەجگە بېرىپ كەلگۈچىلىك بولغان ئارىلىققا ئۇ ئادەمنىڭكى بېرىش ۋە كېلىشتىن ئىبارەت بولغان ئايروپىلان بېلىتىگە، ئاشۇ ئۆيدىن چىقىپ، ئاشۇ بېرىپ كەلگۈچىلىك ئارىلىقتا ئايروپىلان بېلىتىگە، ئۇنىڭدىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى ھەرەمگە بارغاندىن كېيىن ئۇ يەردە ياتاققا ھەم ئۇ پۇل يېتىدىغان بولۇشى كېرەك، ھەم بېرىپ كېلىش جەريانىدا شۇنىڭغا ھېلىقى يېمەك، ئىچمەك ھازىر بۇرۇنقى دەۋردەك ئەمەس، ھەممە يەردە بولۇپ كەتتى. بۇنىڭغا پۇل كېتىدۇ. مانا پۇل كەتكەن بولغاندىن كېيىن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئادەمنىڭ شۇنىڭغا پۇلى يېتىدىكەن. بۇ نېمە بولىدۇ؟ زاد بولىدۇ، يەنى يېمەك، ئىچمەك ۋە شۇنىڭدەك بۇ ئايروپىلانغا بېلەت بولغان نەرسىدىكى بېلەتكە قادىر بولۇشنىڭ ئۆزى نېمە؟ راھىلە دېگەننىڭكى نېمىسى بولىدۇ؟ قاتارىچۇ بولىدۇ. ئەمدى بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى، بۇ يەردە ئۆزى، يەنى يېمەك، ئىچمەككە قادىر بوپتۇ دېگەن گەپ، يەنى يېمەك، ئىچىشنى ئۇ ئادەم كۈچ يېتىدىكەن دېگەن گەپ. مانا بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى شۇ بېرىپ كەلگۈچىلىك ئارىلىقتا، مانا ئۇ ئادەم يېمەك، ئىچمەككە، مانا ئېلىپ ماڭغۇدەك دەرىجىدىن بولغان باشقا، ئۇ ئادەمنىڭكى قېلىپ قالغان بالىۋاقىلىرىنىڭ ئۆزى بېرىپ كەلگۈچىلىك ئارىلىقتا شۇ ئادەمنىڭكى بالىۋاقىلىرىنىڭمۇ يەپ ئىچكۈدەك بىر يېمەك، ئىچمىكى ئايەتچۇ بولۇشى كېرەك. ئاندىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭكى ئىستىتائەتى بۇ يەردىچۇ بولىدۇ. مەسىلەن، يېمەك، ئىچمەك، تۇرالغۇ جاي ۋە ھاكازا دېگەن نەرسىدەك مۇشۇنداقچۇ بولۇشى كېرەك. ئەمدى مانا راھىلە دېگەن ۋاقىتتىكى ئۆزىدىمۇ مانا بۇنى ھەم دېيىلدى. ئەمدى ئەگەر بۇ ئادەم ھەج قىلغان بولسا، ھەجنىڭكى، مەسىلەن، مەككىنىڭكى دائىرىنىڭ ئىچىدىكى، سىرتىدىكى ئادەم بولغان بولسا، يىراق ئەتراپىدىن كېلىدىغان ئادەم بولسا بۇ. ئەمما مەككىنىڭكى ئىچىدىكى، ھەرەمگە يېقىن، پىيادە بېرىپ كېلىدىغان ئادەم بولسا بۇ، مانا يېمەك، ئىچمەك ۋە راھىلىدىن ئىبارەت بولغان، يەنى مىنىپ ماڭىدىغان بىر ئۇلاقتىن ئىبارەت بولغان نەرسە ياكى ھازىرقى دەۋردەك ماشىنا ياكى ئايروپىلانغا نېمە قىلىدىغان بىر بېلەت، ئۇ شەرتچۇ ئەمەس. چۈنكى بۇلارغا ھەرەمنىڭكى ئىچىدە، يەنى ھۇدۇد، يەنى مىقاتنىڭكى ئىچىدىكى كىشىلەرگە نىسبەتەن ئۇ ئادەملەر بىر يەرگە سەپەر قىلىش كەتمەيدۇ. شۇ ئۆيدىن چىققان يېرىدىن باشلاپ، مانا بۇ ئادەم ئېھرام باغلايدۇ. يەنى مىقاتنىڭ ئىچىدىكى بولغان كىشىلەر شۇ يەردە ئېھرام باغلاپ، ھەجنىڭكى ئۆزىدە بۇ ئادەم ھەجنى قىلىدۇ. ئانداق بولغاندىن كېيىن ئۇ چاغدا ئالاھىدە ئۇ يەردە مىنىپ ماڭىدىغان ئۇلاق، ئۇنداق بىر نەرسە ئۇلارغا مانا شەرتچۇ ئەمەس. ئەمدى بۇ توغرىدا نېمە ئۈچۈن ئۇنداق دەيمىز دېسە، چۈنكى پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم قۇرئانى كەرىمدىكى ئاللا تائالا ۋەلىللاھى ئەلەن ناسى ھىججۇل بەيتى مەن ئىستەتائە ئىلەيھى سەبىلەن دېگەن ئاشۇ ئايەتتىكى سەبىلنىڭ ئۈستىدە تەپسىر قىلىپ، پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم شۇنداق دېگەن. سەبىلنى نېمە دەپ تەپسىر قىلغان پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام؟ زاد ۋە راھىلە بىلەن تەپسىرچۇ قىلغان. مانا بۇ توغرىدا ئەنەس رەزىياللاھۇ تائالا ئەنھۇدىن رىۋايەت قىلغان بىر ھەدىستە ئەنەس رەزىياللاھۇ تائالا شۇنداق دەيدىكى، پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمگە شۇنداق دەپ سورالدى. مەسسەبىل. قۇرئانى كەرىمدىكى ئاللا تائالا شۇ ھەج قىلىشقا يول جەھەتتە مانا كۈچ يەتسە دېدى. بۇ يول دېگەن نېمە دېگەن ۋاقتىمىزدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇنداق دېدىكى، مانا قۇرئانى كەرىمدىكى ئەسسەبىل، سەبىلەن دېگەن ئاشۇ سەبىلنىڭكى مەنىسى زاد ۋە راھىلە، يەنى يېمەك، ئىچمەك ۋە ئۇلاقتىن ئىبارەت بولغان نەرسە مانا يول بولغان بولىدۇ. دەپ پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مانا مۇشۇنداقچۇ دېگەن. مانا بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى مانا بىر قانچە نېمىلىرى بار، ھەدىسلىرىچۇ بار. ھەممىسى مۇشۇنى نېمە قىلىدۇ؟ تەكىتچۇ قىلىدۇ. ئەمدى يەنە بىرسىگە ئالىدىكىن، بۇ يەردە، ئەمدى بۇ يەردە ھېلىقى ئىستىتائەت مەنىسىدىكى، راھىلە دېگەن مەنىسىدىكى ئۆزىدە جىق يەنە چۈشەنچە نېمىلىرى بار. ئەمدى يەنە بىر تۆتىنچى خىل شەرتنىكى ئۆزى، ئىستىتائەتنىكى تۆتىنچى خىل شەرتنىكى ئۆزى دېسەك، مەسىلەن، ئۈچىنچىسى ئۇ بولغان بولدى، يەنى شۇ يېمەك-ئىچمەك ۋە ئۇلاقتىن ئىبارەت بولغان ئۈچ ۋە تۆتىنچى شەرتى مانا بۇ. ئەمدى بەشىنچىگە كەلسەك، بەشىنچى شەرتنىڭكى نېمىسى قاۋۇ دېسە، مانا بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى يول جەھەتتە قادىر بولدى دېگەن گەپ، بېرىپ كەلگۈچىلىك بولغان ئارىلىقنىڭكى ئۆزىدە بۇ ئادەم ھېچقانداق بىر قورقۇنچ، مانا ھېچقانداق بىر سولاپ قويۇش، مانا تۈرمىگە سولىنىش دەيدىغان بىر ئىشچۇ بولماسلىقى كېرەك. ئەگەر بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى ھەرەمگە بېرىش جەريانىدا يا كېلىش جەريانىدا كېلىپ بولغاندىن كېيىن مۇشۇنداق يەنى تۈرمىگە سولايدىغان، مانا ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزىنى مانا زالىم، كاپىر ياكى پادىشاھلار تەرەپتىن توسىدىغان، مانا مۇشۇنداق بولغان بولسا، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە ئۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرزچۇ ئەمەس. مەسىلەن، بىزنىڭكىدەك ھەج قىلدۇرمايدۇ، مەسىلەن. مانا سولايدۇ، ئۇ نەرسىنى مۇشۇنداق مانا كېسىدۇ، ھازىرقى تۈرمىگە ئاپىرىپ ھاقارەتلەپ مۇشۇنداق قىلىدۇ. مانا بۇ ئادەملەرگە ھەج قىلىش پەرزچۇ ئەمەس. ئەمدى بۇ ئادەم قانداق قىلىدۇ؟ بۇ ئادەملەر ئەگەر بارالمىغان بولغاندىكىن، مانا ئابىياتىن دېگىنىمىزدەك، مانا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە باشقا پۇل، بىر نەرسىگە ئىمكان بولسا، ھەججى بەدەل. يەنى باشقا ئادەمنى ئۆزىنىڭ ئورنىغا ھەج قىلدۇرۇشى كېرەك. ئەمدى يەنە بىرسىگە ئالىدىكىن، بۇ يەردە ئەمدى ھەج قىلىشنىكى نېمىسى بۇ بولغان بولدى. ئەمدى بۇ ھەج قىلىش قىلىدىغان ئادەمنىكى ئۆزى مانا بالاغەت يەتكەن بولۇشى، ئاقىل، مانا ئادەم بولۇشى كېرەك دېدۇق. ئەمدى كىچىك بالىچۇ؟ مەسىلەن، قۇلنىڭكى گەدىنىگە ھەج قىلىش پەرز ئەمەس دېدۇق. ئەمدى ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە كىچىك بالىنىڭكى ئۆزى، بالاغەت يەتمىگەن كىچىك بالىنىڭكى ئۆزى، مانا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھەج قىلىپ قالسا، بۇنىڭكى گەدىنىگە ھەجچۇ، ۋاجىپچۇ بولمايدۇ. ئەمما بالاغەت يەتمىگەن ۋاقتى ئۆزىدە كىچىك بالىنىڭكى ئۆزىنى مانا ئاشۇنداق ھەج قىلدۇرغان بولسا، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە بۇنىڭكى ساۋابى ئاتا-ئانىسى كىم قىلدۇرغان بولسا، ساۋاب ئۇ بولىدۇ. ئەمما بۇ ئادەمنىڭكى، بۇ بالىنىڭكى گەدىنىدىكى تېخى ھەج قىلىشتىن ئىبارەت بولغان بۇ پەرز، مانا مەسئۇلىيەت، بۇ پەرز ئىبادەت تېخى گەدىنى ساقىت بولمىغان بولىدۇ. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە قىلغان بۇ كىچىك بالىنىڭكى پەرزنىڭكى، ھەجنىڭكى ئۆزى نەپلە. ئۇ بالىغا نەپلە بولغان بولىدۇ. بۇنىڭكى ساۋابى ئاتا-ئانىسىغا، يەنى كىم قىلدۇرغان بولسا، مانا شۇچۇ بولىدۇ. مانا بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مانا شۇنداق دېگەن. مانا ئىبن ئابباس رازىياللاھۇ تائالا ئەنھۇمانىڭكى ھەدىسىدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام شۇنداق دېگەن، قانداق بىر كىچىك بالا ھەج قىلغان بولسا، ئاندىكى بالاغەت يەتكەن بولسا، مانا ئۇ ئادەمنىڭكى بالىنىڭكى گەدىنىگە يەنە بىر قاتا ھەج پەرزىنىچۇ قىلىش كېرەك دېگەن پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مۇشۇ ھەدىسچۇ بار. ئەمدى يەنە بىر ھەدىستە ئىبن ئابباس رازىياللاھۇ تائالا ئەنھۇنىڭ ھەدىسىدە، مانا بىر ئايال پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭ قېشىغا بىر بالىنىچۇ ئەكەلدى. يەنى كۆتۈرۈپ ئەكەلگەندىكى پەيغەمبىرىمىز ئۇ ئايال دېدىكى، يا رەسۇلاللا، ما بالىغا ھەج بارمۇ؟ ھەج قىلسا بولامدۇ؟ پەرزمۇ دېگەن ۋاقىتتا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام، ھەئە، ھەج قىلسا بولىدۇ، لېكىن ۋەلەكى ئەجرۇن. مانا بۇ بالىنىڭكى قىلغان ھەجىنىڭكى ساۋابى سىزگە بولىدۇ، دەپ، مانا پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مانا مۇشتاقچۇ دېگەن. ئۇنداق بولغاندىكىن، مانا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە كىچىك بالا ئاشۇنداق ھەج قىلىپ قالغان بولسا، بۇنىڭ ساۋابى كىم قىلدۇرغان بولسا، شۇنىڭغا بولىدۇ. ئەمما ئۇ بالىنىڭكى بالاغەت يەتكەندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن ئىسلام دىنىنىڭ ئەھكام تەكلىپ ئۇ چاغدا چۈشكەندىن كېيىن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە مانا بۇ بالىنىڭكى ئۆزى قايتىدىن، مانا بالاغەت يەتكەندىن كېيىن ئىمكانى بولغان بولسا، شەرت تېپىلغان بولسا، ئۇنىڭدىن كېيىن ھەج قىلىش ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ۋاجىپ، قايتىدىن بىر قاتا قىلىشچۇ كېرەك. ئەمدى ھەج قىلىدىغان ئادەمنىڭكى ئۆزى، مانا ئەر ئايال بولامدۇ، ئەر بولامدۇ، ئايال بولامدۇ، ئاشۇنداق شەرتچۇ بولۇشى كېرەك. ئەمدى ئاياللارنىڭكى ھەج قىلىش مەسىلىسى كەلگەن ۋاقىت ئۆزىدە، مانا يۇقىرىقى شەرتتىن باشقا يەنە بىر قانچە شەرتلەرچۇ بار، يەنە بىر شەرت بار. ئۇ قاۋۇ؟ ئۇ ئايال كىشىلىكى ئاشۇنداق مۇسۇلمان بولۇشى، تېنى ساغلام بولۇشى، بېرىپ كەلگۈچى بولغان پۇلى بولۇشى، ئۇنى تېنى ساغلام بولۇپ، ئەقلى ھوشى جايىدا بولۇپ، بالاغەت يەتكەن بولغاندىن باشقا، بۇ ئايالغا نىسبەتەن مانا مەھرەم بولۇشى كېرەك. مانا مەھرەم. يەنى مەھرەم دېگەن نېمە؟ مەھرەم دېگەن ئۇ ئايال بىلەن ئۇ ئەرنىڭكى ئۆزى قەتئىي نىكاھ قىلىش قەتئىي بولمايدىغان تۇغقانلىرى. مەسىلەن، ئاتىسى، ئاكا-ئىنىسى، مانا تاغاچىلىرى، تاغا ئاكىلىرى دېگەندەك ئوغۇللىرى بالاغەت يەتكەن. مانا مۇشۇ كىشى بىلەن قىلىدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا ئۇ ئايالنىڭ ئېرى بولغان بولسا، ئېرى بىلەن مۇشۇنداق ھەمراھ بولۇپ، ئاندىن كېيىن نېمە قىلىش كېرەك؟ ھەج قىلىش كېرەك. مانا بۇ شەرت ئاياللارغا نىسبەتەن ھەج قىلماقچى بولغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئاياللارغا نېمە قىلىدۇ؟ مانا مۇشۇ مەھرەمدىن ئىبارەت بولغان ياكى بولمايدۇ، ئېرىدىن ئىبارەت بولغان كىشى ھەمراھ بولۇپ، ئاندىن كېيىن ھەج قىلىدۇ. بولمىسا، ئۇ ئايالنىڭ گەدىنىگە ھەج قىلىش نېمە ئەمەس، ئۇ پەرزچۇ ئەمەس. مانا بۇ توغرىدا ئىبن ئابباس رەزىياللاھۇ تائالا ئەنھۇمادىن رىۋايەت قىلغان ھەدىستە شۇنداق دەيدۇ. ئاڭلىدىم مەن پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمدىن، دەيدىكى، مانا بىر ئەر، بىر يات ئەر بىلەن يات ئايال ھەرگىز يالغۇز بىر يەردە تۇرۇپ قالمىسۇن. خالىي بولۇپ تۇرمىسۇن. بىر يات ئەر بىلەن يات ئايال. مەسىلەن، يات ئەر دېگەن گەپنىڭ ئۆزى ئۇ ئايال بىلەن ئۇ ئەرنىڭكى ئۆزى نىكاھ قىلىش دۇرۇس بولغان ئەر-ئاياللار دېگەن گەپ. ئەمما نىكاھ قىلىش دۇرۇس بولمايدىغان نېمىلەر بار؟ مانا كىشىلەر بار. مەسىلەن، ئاتا-ئانىسى ئاۋۇ يەردە دېگىنىمىزدەك، مەسىلەن، تاغا، ئاكىلىرى، بالىلىرى، مانا ھەممە نېمىلىرى، كۈجوغۇللىرى دەيلى. مانا تاغىلىرى، مانا ئاپىسىنىڭكى ئاكا-ئىنىلىرى، ئاتىسىنىڭكى ئاكا-ئىنىلىرى، چوڭ دادىلىرى، مانا ئەركەك ھەممىسى مانا بۇ ئايالغا نىسبەتەن بۇ نىكاھ قىلىش قەتئىي دۇرۇس بولمايدىغان، ئۇ چاغدا يالغۇز تۇرۇۋەرسە بولىدۇ، شۇڭا ھەمراھ بولۇپ بارىدۇ. بۇنىڭدىن باشقا، مەسىلەن، نەۋرە تۇغقانلار، مەسىلەن، ھامماچىلىرىنىڭكى، تاغىلىرىنىڭكى، مەسىلەن، ئۇنىڭكى ئەركەك تۇغقانلىرى بىلەن بۇ قىزنىڭكى بىر يەردە يالغۇز قېلىشقا بولمايدۇ. بۇ تۇغقان، مانا مەھرەم بولىدىغان تۇغقان بار، مەھرەم بولمايدىغان نېمىلەر بار، مانا بىر يەرگە خالىي بولۇپ قالغان بولسا، گۇناھ بولىدىغان تۇغقانلارچۇ بار. مانا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام مانا مۇشۇنداق يات ئەر بىلەن يات ئاياللارنىڭكى ئۆزى قەتئىي بىر يەردە تۇرۇپ قالمىسۇن دېدى. ئەمما ئۇ يەردىچۇ، ئۇ يەردە ئىككى ئەر ياكى ئۈچ ئەر، مەسىلەن، ئىككى ئايال، ئۈچ ئايال، بىر ئەر كىشى مۇنداق بولۇپ قالغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بىر يەرگە كېلىش بىر شەرت، ئاشۇنداق بىر ئىمكان بولۇپ، نېمە بولۇپ قاپتۇ، زۆرۈر بولۇپ قاپتۇ. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بىر يەردە ئۆيدە تۇرۇپ ياكى بىر يەرگە بېرىپ، بازاردا مۇنداق گەپلەشسە، ئۇ نېمە ئەمەس، ئۇ خاتاچۇ ئەمەس. چۈنكى ئېھتىياجغا ئاساسەن بولدى ھەم ئۇ بىر ئادەم بولمىدى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ئۇ يەردە ئىككى-ئۈچ ئادەم بولۇپ قالدى. بۇنىڭ بىلەن ئۇ نېمە بولغان بولىدۇ؟ دۇرۇس بولغان بولىدۇ. لېكىن ئەگەر شۇ يات ئەر يات ئايال بىلەن بولغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە خالىي بولۇش بولمايدۇ، ئەمما ئۇ ئايال بىلەن بىر مەھرەم بولۇشى كېرەك. يا شۇ ئايالنىڭ يېنىدا يەنە بىر ئاچا-سىڭلىسى يا ئاپىسى ياكى قىزى دېگەندەك يا ئوغلى دېگەندەك، ئاندىكى بۇ ئادەم بىلەن بىللە، يات ئادەم بىلەن مۇنداق كۆرسە، بىر يەرگە كەلسە، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بولىدۇ. بولمىسا نېمە قىلمايدۇ؟ بولمايدۇ دېگەن. يەنە شۇنىڭدەك پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم ھەدىسىنىڭ ئاخىرىدا داۋاملاشتۇرۇپ، ئايال كىشى مانا سەپەر قىلمىسۇن. ئۆزى يالغۇز سەپەر قىلمىسۇن، پەقەت مانا مەھرەمدىن ئىبارەت بولغان تۇغقانلىرىنىڭكى ھەمراھلىقى بىلەن مانا نېمە قىلسۇن؟ سەپەرچۇ قىلسۇن دېگەن. دېگەندىكى شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ گەپ دېگەن ۋاقىتتا بىر ئادەم بارتى، بىر ئادەم قوپۇپ دېدىكى، يا رەسۇلۇللا، مېنىڭكى ئايالىم ھەج قىلىمەن دەپ كېتىپ قالدى. ھازىر كېتىپ قالدى. مەن پالانى-پالانى ئۇرۇشقا مەن چىقىمەن دەپ خەتلىتىپ قويدۇم. مەن ئۆزۈم شۇ ئۇرۇشقا چىقىدىغان بولدۇم دېدى. دېگەن ۋاقىتتا ئۆزى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام دېدىكى، انطلق فحج مع امرأتك. سەن كەت، سەن ئۆزۈڭنىڭكى ئايالىڭ بىلەن بىللە ھەج قىلغىن دەپ مانا پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مۇشتاقچۇ دېدى. ئەمدى مۇشتاق دېگەندىن كېيىن، مانا بۇ توغرۇلۇق، مانا سەپەر دېگەن 3 كۈنلۈك ياكى 2 كۈنلۈك دېگەن سەپەر بار. بۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئاياللارنىڭكى ئۆزى مانا سەپەر قىلسىچۇ بولمايدۇ. پەقەت مانا ئۆزىنىڭكى ھەمراھ، ئۆزىنىڭكى مەھرەم تۇغقانلىرى ياكى ئېرى بولۇپ قالغان بولسا، بۇنىڭ بىلەن قىلىشىچۇ كېرەك. ئىسلام دىنىمىزدىكى ئاساس ھۆكۈمچۇ بۇ. ئەمدى بۇنداق بولغاندىن كېيىن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام مۇشۇنداق دېگەندىن كېيىن، مانا ھەج قىلىشتىن ئىبارەت بولغان بۇ ئىبادەتنىڭ ئۆزى سەپەر بىلەن قىلىنىدۇ. سەپەر بىلەن قىلغان بولغاندىن كېيىن ئاياللارنىڭكى ھەج قىلىشتىكى بىر شەرت قوشۇلىدۇ. مانا ئەر كىشى يۇقىرىقى شەرتتىن باشقا، مانا بۇ شەرتچۇ بولۇشى كېرەك. مانا بۇ دەيدۇ. ئەمدى بۇ شەرت، ئاياللارنىڭكى مەھرەم بولۇشتىن ئىبارەت بولغان ياكى ئېرىنىڭكى بولۇشتىن ئىبارەت بولغان بۇ شەرتنى قويۇشنىڭكى مەسىلىسىدە ئۆلىمالىرىمىزنىڭكى ئوتتۇرىسىدا يەنە ئىككى خىل كۆز قاراش بار. بىزدىكى ھەنەپىي مەزھەپتە، شۇنىڭدەك ئىمام ئەھمەد قاتارلىق مانا ئۆلىمالىرىمىزنىڭ مەزھىپىدىكى كۆز قارىشىچە، بۇ ئاياللارنىڭكى ھەج قىلىشتىكى شەرتى مەھرەم ياكى ئېرىچۇ بولۇش شەرت. بۇ شەرت تېپىلسا، ئاندىكى بۇ ئايالنىڭكى گەدىنىگە ھەج پەرز. يەنە شۇنداق تۇرۇلغۇن، ئاي تۇغقانلىرى، مەھرەم تۇغقانلىرى، ئەرلىرى بار تۇرغۇن، ھەمراھ بولىدىغان ئىمكان بار تۇرغۇن ھەج قىلمىسا گۇناھكار بولىدۇ. مانا بۇنداق دەيدۇ بىزدىكى ھەنەپىي مەزھەپتە. ئەمما مانا ئىمام شاپىئىي قاتارلىق، ئىمام مالىك قاتارلىق ئۆلىمالىرىمىزدىكى مەزھىپىدە مانا بۇ مەھرەم دېگەن ئاياللارغا نىسبەتەن ئىستىتائەتنىڭ قاتارىغا كىرمەيدۇ. يەنى ئاياللارنىڭكى ئۆزى مانا مەھرەم بولمىسىمۇ، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە ئۇ مەھرەم بولمىسىمۇ، مەسىلەن، شۇ ئاياللارنىڭكى ئۆزى مانا مەھرەم بولۇشقا، ھەج قىلىشقا مەھرەم بولۇش شەرتچۇ ئەمەس. ئۇ شەرتچۇ ئەمەس. يەنى ئۇ چاغنىڭ ئۆزى قانداق بولىدۇ ئۇ ئايالنىڭ ئۆزى؟ يالغۇز قىلىشقا بولمايدۇ. ئەمما مەھرەم بولمىسىمۇ، ئەگەر ئۇ ئاياللارغا ھەمراھ بولۇپ بىر قانچە ئاياللار مانا ھەمراھ بولۇپتۇ. ھەمراھ بولغان ۋاقىت ئۆزىدە شۇ ھەمراھ ئىشەنچلىك ئاياللاركەن، شۇ بىلەن بىللە قىلسىچۇ بولىدۇ، دەپ مانا مۇنداقچۇ دەيدۇ. يەنە بىر رىۋايەتتە تېخى بىر قانچە ئاياللار ئەمەس، بىر دانە ئىشەنچلىك ئاياللار بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئايال مانا يۇقىرىقى شەرت تېپىلغان بولسا، ھەج قىلسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بولىدۇ، دەپ نېمە قىلىدۇ؟ ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە خاتىرىلەيدۇ. يەنە بىر، يەنە ئۆلىمالىرىمىزدىكى بەزى بىر سۆزلىرىگە يەنە بار. مانا بۇ، ھەتتا يەنە بەزى ئۆلىمالىرىمىزنىڭ دېيىشىچە، ئايال كىشىگە بۇ مەھرەم بولۇش، مانا بۇ ھېلىقى ياكى ئېرىنىڭكى ھەمراھ بولۇش شەرت ئەمەس. ئەگەر يول خاتىرجەملا بولسا، يول ئەمىنلا بولسا، مانا ئايالنىڭكى ئۆزى ھەجنى بېرىپ كەلگۈچە ئارىلىقتا ئاياللارنىڭكى ئابرۇي، ئىناۋەت، ئىپپىتىگە ھېچقانداق بىر يەردە مانا تېگىدىغان ياكى ئۇنى بىر ئۇ بۇ ئىشنى قىلىپ قويىدىغان ئۇنداق بىر ئىش يوق. ھەممىسى خاتىرجەم يول. ئۇ ھاكىمىيەت ناھايىتى چىڭ، ئوغرى يوق، يانچۇقچى يوق، بۇلاڭچى يوق. بۇ بۇرۇنقى دەۋرنىڭكى ئۆزىدەك ئاياللار نە تۇتۇۋالسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئاپىرىپ قۇل قىلىپ سېتىپ قويىدىغان ئۇنداق بىر ئىش يوق. مۇشۇنداق بولغان بولسا، يول خاتىرجەم. مانا مۇشۇنداق بولغان بولسا، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزى نېمە دەيدۇ؟ مانا دۇرۇس بولىدۇ دەيدۇ. ھەتتاكى مانا سۇبۇل سالام دېگەن بىر مەشھۇر بىر كىتاب بار. مانا شۇ كىتابنىڭكى مۇسەننىپى بولغان ئادەمنىڭكى ئۆزى، ھەتتاكى مانا ياشىنىپ بارغان ئاياللارنىڭ ئۆزى مەھرەمسىز يول خاتىرجەم بولسا، ئۇ چاغدا سەپەر قىلسا، مانا بولىدۇ دەپ نېمە قىلىدۇ، ئۇنىڭغا قارايدۇ. ئەمدى بۇلار پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى يۇقىرىقى ئاشتاق ئىمام بۇخارىي، ئىمام مۇسلىمدەك ئاشتاق كاتتا مۇھەددىس ئالىملار رىۋايەت قىلغان ھەدىسنىڭكى بار يېرىنىڭ ئۆزىدە بۇ مەھرەم بولمىسىمۇ، ئىشەنچلىك ئايال بولسا، ھەتتاكى بىر تال ئايال بولسىمۇ بولىدۇ دەپ بۇ گەپنى دېيىشنىڭكى نېمە دەلىلى بار؟ نېمىگە ئاساسەن دەيدۇ دېسە، يەنى بۇنىڭكى بۇنداق دېيىشتىكى سەۋەب يەنە بىر ھەدىس بار. ئۇمۇ سەھىھ. شۇ ھەدىسكە ئاساسەن مۇشتاقچۇ دەيدۇ. بۇ ھەدىسنىڭ ئۆزىنى ئىمام بۇخارىي رەھمەتۇللاھى ئەلەيھى رىۋايەت قىلغان سەھىھ بۇخارىيدا بار ھەدىس. يەنى بۇ ھەدىستە شۇنداق دەيدۇ. يول خاتىرجەم بولسىمۇ بولىدۇ دەپ ئىبن سالامدەك سۇبۇل سالامنىكى مۇنۇ مۇسەننىپ بولغان ئاش ئادەمنىكى ئاشۇنداق مانا دەپ ئاشۇنداق دېيىشى، يول خاتىرجەم بولسا بولىدۇ دېگەن گەپنى نېمە ئۈچۈن دەيدۇ بۇنداق جۈرئەت قىلىپ ھەدىس بار يەردە دېسە، مانا بۇ گەپنى دەيدىغان يەرنىڭكى ئۆزىدىمۇ يەنە بۇلار ھەدىسكە ئاساسلىنىپ كەلگەن. ئۇ ھەدىس قاۋۇ. مانا بۇ ھەدىستە مانا بۇ يىلقى ئىمام بۇخارىي ئەدى ئىبن ھاتەم دېگەن ئادەمنىكى رىۋايىتىدە مانا شۇنداق دەيدۇ. بۇ ئەدى دېگەن ئادەم، بىز پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭ قېشىدا ئىدۇق. شۇ ۋاقىت ئۆزىدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام قېشىغا بىر ئادەم كەلدى. كېلىپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا مانا شۇنداق نامراتچىلىق، شۇنداق ئاچارچىلىق ئىشلارنىڭكى ئۆزىنى پەيغەمبەر شىكايەت قىلىپ كەتتى. مانا يەي دېسەك يوق، ئىچەي دېسەك يوق، مۇشۇنداق ئاچ، مۇشۇنداق يۈرىمىز يا رەسۇلۇللا، قاچانغىچە يۈرەمىز دەپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شىكايەت قىلدى. شىكايەت قىلغاندىن كېيىن ئۇ يەنە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام قېشىغا كېلىپ، يەنە بىر ئادەم قىلىپ، يەنە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شىكايەت قىلدىكى، قەتئۇس سەبىل. يەنى يولنى كېسىۋاتىدۇ، يول بۇلاڭچىلىق بار، ھېچ خاتىرجەم ئۇيزۇ بۇيزۇ مېڭىپ كېلىپ ئۇنداق قىلالمايمىز سەپەرنى. مۇشۇنداق بارساق بۇلاڭچى مېلىمىز بۇلاپ كېتىپ بارغان، پۇلىمىز بۇلاپ كېتىپ بارغان، مۇشۇنداق قىلىۋاتىدۇ يا رەسۇلۇللا، بۇ قانداق بولۇپ كەتتى بۇ جان، قاچانلىق تۈزۈلىدۇ؟ دېگەن. دېگەن ۋاقىتتا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇنداق دېگەن. يا ئەدى، سەن ھىرە دېگەن بىر شەھەر بار، مانا مۇشۇ ئىراقنىڭكى، مۇشۇ كۇفا ئەتراپىدا. سەن شۇ شەھەرنىڭكى ئۆزىنى سەن كۆرگەنمىتىڭ؟ دەيدۇ. دېگەن ۋاقىت ئۆزىدە شۇ ئەدى دەيدىكى، ياق، مەن ئۇنى كۆرۈپ باقمىدىم. لېكىن مەن ئۇنىڭدىن خەۋەر بېرىلدىم. يەنى ئىراقنىڭكى جەنۇبىي تەرەپتە كۇفا ئەتراپىدا ھىرە دەپ بىر شەھەر بار، ناھايىتى كاتتا شەھەر، ئانداق شەھەر، مۇنداق شەھەر دەپ، مۇشۇنداق مەن ئۇنىڭدىن خەۋەر بېرىلدىم. مەن ئۇنى بىر ئادەملەر ماڭا دەپ بەرگەنتى، دېدى. دېگەن ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام دېدىكى، فَإِنْ طَالَتْ بِكَ حَيَاةٌ لَتَرَيَنَّ الظَّعِينَةَ تَرْتَحِلُ مِنَ الْحِيرَةِ حَتَّى تَطُوفَ بِالْكَعْبَةِ لَا تَخَافُ إِلَّا اللَّهَ. ساڭا ئاللا تائالا ئەگەر ھاياتنى ئۇزۇن قىلىپ، ئۇزۇن ئۆمۈر كۆرۈپ قالساڭ، مەن كۆرمەيمەن دېمەكچى ئەمدى. سەن كۆرۈشۈڭ مۇمكىن. كۆرۈپ قالساڭ، سەن ھەر ئاينى جەزمەن كۆرسەن، بىر سەپەر قىلغان بىر ئايالنى، زائىنە دېگەن سەپەر قىلغان بىر ئايالنى كۆرسەنكى، مانا بۇ ئايال ھىرە دېگەن شەھەردىن مەككە دېگەن شەھەرگە كېلىپ، مەككىنى تاۋاپ قىلىپ، بەخىرامان كېلىپ كېتىپ مۇشتاق قىلىدىغان بىر دەۋر كېلىدۇ. سەن ئۇنىچۇ كۆرىسەن، ھازىرمۇ تېخى، بۇ ھازىر تېخى جەمئىيەت رەسمىي تىنچلىنىپ، بۇنداقچۇ بولۇپ باقمىدى، دەپ پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم شۇنداق دېگەنكى، مانا شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئايال ئاش ھىرە دېگەن، ھىرە بىلەن ھازىر مەككىنىڭكى ئارىلىقى 400-500، بىرەر مىڭ كىلومېتىر ئەتراپىدا، 500، 400-500 كىلومېتىردىن جىق ئەمدى. شۇنداق يەرنىڭكى ئۆزىدە بۇ ئايال چىقىپ، مەككىگە كېلىپ، خاتىرجەم، پەقەت ئاللادىن قورقىدىغان، باشقا ئادەم، ھېچقانداق ئادەم قورقمايدىغان، شۇنداق جەمئىيەت تىنچ، ئوغرى، يانچۇقچى، بۇلاڭچى ھەممىسى يوقاپ كەتكەن، يوق بولغان بىر دەۋر كېلىدۇ. شۇ چاغدا سەن كۆرسەن بۇنى، دەپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شۇنداق دېگەن. مانا مۇشۇ ھەدىستىن ئۆلىمالىرىمىز، مانا يول خاتىرجەم بولسۇن. ئايال كىشىنىڭكى ئەسلى سەپەر قىلىشلىكى دۇرۇس بولماسلىقنىڭ ئاساس ئىللەت نېمە؟ ئىللەت، سەۋەب نېمە؟ مانا ئىسلام دىنىمىزدىكى ئەھكامنىڭكى ئاساس كۆپ سانلىق نېمىسى، كۆپىنچە ئەھكامنىڭ كۆپىنچىسى دېگۈدەك ئىللەتكە باغلىق. يەنى بۇنىڭكى سەۋەبى نېمە؟ مانا بۇ نېمە ئۈچۈن مۇشۇنداق بولدى دېگەننى ئۇقىدىغان ئەقلىي مۇشۇ نېمىگە، مانا مەزمۇنغا باغلانغان. ئۇنداق بولغاندىن كېيىن ئاياللارنىڭكى ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە سەپەر قىلىشنىڭكى، ھەتتا بىر كۈن ياكى ئۈچ كۈن ياكى مانا مۇشۇنداق سەپەر قىلىشنىڭ بولماسلىقىنىڭكى ئۆزى ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھەممىمىزگە مەلۇم. مانا ئەرەب يېرىم ئارىلىدا قەبىلە بىلەن قەبىلە، ئۇ يەر بىلەن بۇ يەر مۇشۇنداق ئۇرۇشۇپ، ھەتتا مانا مەدىنەنىڭ ئۆزى 60-70 يىل ئۇرۇشقان ئىككى قەبىلىنىڭ ئۆزى. مانا كىم ئاش كۈچلۈك بولسا ئۇنى بېسىپ، كىم يالغۇز بولسا ئۇنى ئاشۇ بۇلاپ ئاپىرىپ، ئۇنى ئاچىق قۇللۇق دەۋرى بولغاندىن كېيىن شۇ يەردە بۇلاپ ئەكىرىپلا ئايالىنى، ئەرنى، بولامدۇ، بولما، ھەممىنى ئېلىپ، ئايالىنى ئاپىرىپلا ئاندىن كېيىن نېمە قىلغان گەپ؟ قۇل قىلىدىغان گەپ. قۇل قىلىپ، ئۇنى ئاپىرىپ بازارغا سېتىپ، ئۇنىڭدىن باشقا ئۆزىنىڭ خىزمىتىگە سېلىپ، مانا مۇشۇنداق قىلغان، مانا جەمئىيەتنىڭ ئۆزى خاتىرجەم بولمىغان بىر ئەھۋال. شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم، مانا ئاياللارنىڭكى ئۆزىنى، بۇ يەردە سەپەر قىلىش ئەسلى ھارام ئەمەس. مانا ئەر كىشىنىڭ نېمە قىلىدۇ، ئۇنىڭ ھېچقانداق بىر نەرسىسى يوق. ئۇنىڭدا كېلىپ چىقىدىغان، يەنى ئۇنىڭكى كېلىپ چىقىدىغان ئاشۇنداق ئاياللارنىڭكى ئىپپىتىگە، ئاشۇ ئاياللارنى خارلايدىغان، مانا سېتىۋاتىدىغان، مۇشۇ قۇل قىلىدىغان بىر ئىشلار بار. شۇ سەۋەبتىن ئاندىن كېيىن سەپەر قىلىشتىن ئىبارەت بولغان بۇ نەرسىنى مانا ئاللا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام بۇنى ھارام قىلغان دەپ بۇنىچۇ بەكىتىدۇ. بەكىتىپ شۇ ئۆلىمالىرىمىز شۇ ئاياللارنىڭ ئۆزى ئىشەنچلىك ئايال بولسا، يول خاتىرجەم بولسا، مانا ئۆزى قىزچۇ بېرىپ كەلسە بولىدۇ دەيدۇ. لېكىن بۇنى دېگەن بىلەن، مانا شۇنى چۈشەنگەن رەسمىي تەقۋا مۇتتەقىي ئاياللار بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئىشىچۇ بولىدىغان گەپ. بولمىسىچۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە، مەسىلەن، ھەۋەسكە، بىر دولقۇنغا ئاساسەن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھالال-ھارام بىلمىگەن ئاساستا ئاشۇنداق قىلغان ئىش بولسا، مانا بۇنى كۆردۇق، ئاڭلىدۇق. مانا مۇشۇنداق بولسا، بۇنداق ئاياللارنىڭكى مەھرەمسىز، شۇنىڭدەك ئېرىنىڭكى ھەمراھسىز قىلىشقىچۇ رۇخسەت ھەج قىلىشقا بولمايدۇ. تېخى بىزدەك، تېخى ئۇ ھالال-ھارامنى ئەمدى ئارانى بىلىدىغان، ئۇ خىتاينىڭ مۇستەملىكە، كاپىرنىڭ مۇستەملىكىسىدە تۇغقان، دىننىڭكى ما ھالال، ما ھارامنى بىلمەيۋاتقان، نېمىنى قانداقسى قانداق بولىدىغان بىلمەيۋاتقان بىر جەمئىيەتتە چوڭ بولغان ئادەملەر، ئاياللارغا نىسبەتەن بۇ مانا بولىدۇ دەپ بېرىشلىكى ئۆزى بۇ توغرىچۇ ئەمەس. مانا ھەر خىل ئىشلارنى كۆرۈۋاتىمىز. مانا ئېرى تۇغۇلغان ئەرگە تېگىۋاتقانلىقىنى، مانا ئاشۇ يەرگە بېرىپ، ئۇ ئىشنى، بۇ ئىشنى قىلىۋاتقانلىقىنى ئاڭلاۋاتىمىز. مانا بۇنىڭ قارىغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە جەزمەن ئاشۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامنىڭ ھەدىسىگە ئاساسەن، يول خاتىرجەم بولسىمۇ، بېرىپ بولغاندىن كېيىن يا بەرگۈچىلىك ئارىلىقتا يامان نىيەتلىك ئادەملەرنىڭكى ئاشۇنداق ئالدام خالتىسىغا چۈشىدىغان ياكى ھېسسىياتقا تايىنىپ ئاشۇنداق بىر خاتا بىر ئىشنى قىلىپ قويغان ئەھۋاللارچۇ يۈز بېرىپ قالىدۇ. شۇنىڭ ئۈچۈن بىز ھەنىپىي مەزھەپتىكى مانا ئۆلىمالىرىمىز بولغاندىكىن، كىشىلەر بولغان بولغاندىكىن، ئىمام ئەزەمنىڭكى نېمىسىدە مانا مەھرەم بولۇشى كېرەك ياكى بولمايدۇ ئېرى بولۇشى كېرەك دېگەننى شۇ ئاساسچۇ قىلىمىز. ئەمما بۇ ئاياللارنىڭ ئۆزى مۇشۇنداق نېمە قىپتۇ؟ مۇشۇنداق قىلغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئېغىر مانا گۇناھ ئۆتكەزگەنچۇ بولىدۇ بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى. مانا بولىدۇ ئەمدى. ئەمدى بۇ ئايالنىڭ ئۆزى مەھرىمى يوق يا ئېرى يوق. مۇشۇنداق ئېرى يوق ھالەتتە ھەج قىلىپ قالسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئايالنىڭ ھەجى نېمە ئۇ دۇرۇس. لېكىن ھەدىسنىڭكى بويىچە ئەمەل قىلمىغان بولغاندىكىن، ياكى بولمايدۇ باشقا ئۆلىمالىرىمىز گېپىگە ئاساسەن، يول خاتىرجەم بولۇپ، يەنە بەزى بىر خاتالىقنى ئىش قىلىپ قويغان بولسا، مەسىلەن، چۈنكى ئاياللارنىڭكى ئەسلى تەبىئىتىدە مانا بۇ ھېلىقى، ھېسسىياتچان، بىر ئاجىز، مۇشۇنداق بولغان بولغاندىكىن بەزى بىر خاتالىقنى ئۆتكۈزۈپ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ گۇناھ ئۆزىگە بولىدۇ. ئەمما ھەجدىكى ئۆزى ئۇ ئادەمدىن، ئۇ ئايالدىن مانا قوبۇلچۇ بولىدۇ ئەمدى. يەنە دېمەك، مانا مۇشۇ، مەسىلەن، يۇقىرىقى مۇشۇنداق كېسەل بولۇپ قېپتۇ، يا كەمبەغەلكەن، ياكى مەسىلەن، يول ئېتىككەن، ھاكىمىيەت تەرەپتىن دۇرۇس قىلمايدىكەن، ئۇنىمايدىكەن، ياكى مەھرىمى يوقكەن. مانا مۇشۇنداق تۇرغان ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇلار مانا ھەج قىلىپ قالسا، ھەجى نېمە ئۇ دۇرۇس. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە مانا پەرز ھەج ئۇ ئادەمنىڭ گەدىنى ساقىت بولغان بولىدۇ. لېكىن ئا ئىشنىڭكى گەدىنىگە بەزى بىر خاتا ئىشنى قىلىپ قالغان بولسا، ئۇ گۇناھ مانا باشقا ئىشچۇ بولغان بولىدۇ. ئەمدى ئەگەر ئايال كىشىنىڭكى ئۆزى، مانا ئايال كىشىنىڭكى ئۆزى مەھرىمى بار، نېمە بار، ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە مەسىلەن، ئايال كىشىنىڭكى ئۆزى ھەج پەرزى پەرز بولۇپ قاپتۇ. پەرز بولۇپ قالغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە ئۇ ئامال بار ئېرىنىڭكى رۇخسىتىدىن، ئېرى بولغان بولسا، بۇنىڭدىن رۇخسەت سوراپ، ئاندىن كېيىن ئاكا-ئىنىلىرى، مانا تاغا-ئاكىلىرىدەك مەھرەم بولغۇدەك تۇغقانلىرى بىلەن چىقىشچۇ كېرەك. ئەمما ئېرىدىن رۇخسەت سورىسا، بۇ ھەج پەرزىنى قىلىش ئىمكانىيىتى، ھەج پەرزىنى قىلىشقا ئېرىدىن سوراپتۇ. ئۇ ئايالنىڭكى پۇلى باركەن، بېرىپ كېلىشكە پۇلى بار، ئۇ چاغدا ھەممىگە ئىمكانى بار، پاسپورتى بار، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە دۆلەت ھاكىمىيىتى ئۇنى توسقۇنلۇق قىلمايدۇ. قىلماي تۇرغان، ئېرىدىن سوراپ قويسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئۇنىڭ ئېرىگە سورىغاندىكىن ئېرى رۇخسەت بەرمىگەن بولسا، رۇخسەت بەرمىگەن بولسىمۇ، ئۇ ئايالنىڭ ئۆزى ھەج قىلىمەن دەپ چىقىۋېرىدۇ. نېمىشقا؟ چۈنكى، مانا، چۈنكى ئەر، ئايالنىڭكى، ئەرنىڭكى رۇخسىتى، مانا، بۇيرۇققا بويسۇنۇشىدىكى شەرتى، ئۇ شەرتى بار. ئۇ شەرت قاۋۇ، ھارام بولمىغان ئىشنىڭكى دائىرىسىنىڭكى ئىچىدە ئېرىگە بويسۇنۇش پەرز. ئەمما ئاللانىڭكى، ئاللانىڭكى رەسۇلىنىڭكى ھۆكمىنىڭكى سىرتىدىن ئۆتۈپ كەتكەن، مۇۋاپىق كەلمىگەن ئېرىنىڭكى بۇ بۇيرۇققا بويسۇنۇشنىڭ ئۆزى پەرز بولمايدۇ. شۇڭا پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم، «لا طاعة لمخلوق في معصية خالق» دېگەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھەدىسى بار. ئاللا تائالاغا ھارام، ئاللا تائالاغا ئاسىي بولىدىغان ئىشنىڭكى ئۆزىدە ئۆزىنىڭكى ئېرىغا بويسۇنۇش يوق دېگەن. ئانداق بولغاندىكىن، مانا بۇ ئايالنىڭكى، مانا بۇ ھەج قىلىشنى پەرزنىڭكى ئۆزى شەرت تېپىلىپ بولغاندىكىن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئاللانىڭكى ھەققى بۇ پەرز. بۇنى ئالدىدىن قىلىش كېرەك. بۇنى قوپۇپ، ئا ئېرىنىڭكى ئۆزى رۇخسەت قىلماي توسۇۋالسا، ئۇنىڭ ئۈچۈن بويسۇنماسلىق كېرەك. مانا بويسۇنماي چىقىۋەرسىچۇ بولىدۇ. ئەمما مانا ئۆمرىنىڭ ئۆزىنى بىز ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە مانا ۋاجىپ دېسەك، بەزى ئۆلىمالارنىڭكى ئۆزى ۋاجىپ ياكى ئۇنى تۆۋەنمە دەيدۇ ياكى سۈننەت مۇئەككەدە. مانا بەزى ئۆلىمالار ئۇنى مانا ۋاجىپ دەيدۇ. ئەگەر ۋاجىپ دەپ چۈشىنىپ قالغان بولسا، بىر قاتار مانا قىلىش ئۇنىڭكى ئۆزى نېمە ۋاجىپ. مانا شۇ ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە يەنە ئېرى رۇخسەت بەرمىگەن بولسا، چىقسىچۇ بولىدۇ ئەمدى. ئۇ چاغدا مەھرەم، ئۇ چاغدا پۇل ۋە ھاكازا ئۆزىدە باركەن. ئەمما ئۇنىڭدىن كېيىنكى مانا ھەج ياكى ئۆمرە قىلىمەن دېسە، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە نەپلى بولغان بولىدۇ. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە رەسمىي ئېرىنىڭكى رۇخسىتىنى ئېلىش كېرەك. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئېرىنىڭكى رۇخسىتىغا، ئېرىنىڭكى بۇيرۇقىغا بويسۇنۇش ئۇ ئايالنىڭكى گەدىنىگە پەرز بولىدۇ. نەپلى ئىبادەت. چۈنكى بىر قاتار قىپ بولدى، ھەجنىڭكى ئۆزى گەدىنى ساقىت بولدى. ئۆمرىدە بىر قاتار قىلدى. ئۇنىڭدىن كېيىن يەنە ئەرنىڭكى بۇيرۇقىغا رەسمىي نېمە قىلىش كېرەك؟ شەرىئەت يول قويغان دائىرىنىڭكى ئىچىدە بويسۇنۇشچۇ كېرەك. ئەمدى نەپلى ئىبادەتتىن ئەرنىڭكى مانا بۇ بۇيرۇققا بويسۇنۇش ئەڭ نېمە ئۇ يۇقىرى، ئۇ پەرز ئۇ ئايالغا. شۇڭا ئايال كىشىنىڭكى ئۆزى، ئېرى بار، يەنىكى ئېرى بار، ئۆيدە بار ۋاقتى ئۆزىدە، ئايال كىشىنىڭكى ئۆزى نەپلى روزا تۇتۇشقا بولمايدۇ. ئېرى ماقۇل دەپ رۇخسەت قىلسا، ئاندىن كېيىن بولىدۇ. مانا بۇ مۇشتاقچۇ بولىدۇ. ئەمدى بىر ئادەم قوپۇپ، ئەمدى يۇقىرى شەرت باركەن، شەرت تېپىلىپتۇ. شەرت تېپىلىپ، بۇ ئادەم ئەنە-مانا دەپ كېچىكتۈرۈپ، ئەمدى بۇنى يۇقىرىدا دېدۇق، ئەمدى دەرھال قىلىش كېرەكمۇ يا كېچىكتۈرۈپمۇ دەپ. بۇ ئادەم قوپۇپ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە قانداق قىلىدىغان گەپ؟ مانا ھەج ۋاجىپ تۇرغان بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى ھەج قىلىمەن دەپ ئۆلۈپ كېتىپ قېپتۇ. ئۆلۈپ كەتكەن بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە نېمە قىلىدۇ؟ مانا ھەج بەدەل دەيدىغان مانا ئاشۇنداق بىر ھەجنىچۇ قىلدۇرۇشچۇ كېرەك. ئۇنى قىلمىسىچۇ بولمايدۇ. مانا بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمدىن ئىبن ئابباس رازىياللاھۇ تائالا رىۋايەت قىلغان بىر ھەدىسى بار. مانا ئىبن ئابباس شۇنداق دەيدۇ: جۇھەينىيە قەبىلىسىدىن بولغان بىر ئايال پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم قېشىغا كېلىپ دېدىكى، مېنىڭكى ئاپام مانا ھەج قىلىمەن دەپ نەزىر قىلغانتى، لېكىن بۇ ئاپام ھەج قىلالماي ئۆلۈپ كېتىپ قالدى، دېدى. ئايا، بۇ ئاپامدىن مەن ھەج قىلىمەنمۇ؟ دېگەن ۋاقتىمىزدا پەيغەمبەر ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم، ھە، ھەج قىلىڭ. ئاپىڭىزنى ھەج قىلىڭ. سىز خەۋەر بېرىپ بېقىڭ، دەپ بېقىڭ. ئەگەر ئاپىڭىزنىڭ ئۈستىدە بىر قەرز بولۇپ قالغان بولسا، ئۇ چاغىڭىزدا سىز بۇ قەرزنى ئادا قىلامتىڭىز؟ دېگەن ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە، مانا، ھە، دېگەن ۋاقىتتا ئۇنداق بولسا، ئاللانىڭكى مانا بۇ پەرز ئىبادەتنى ئۇ ئاپىڭىزغا بەركەتكەن بولغاندىكىن، مانا بۇ قەرز بولىدۇ. ئانداق بولغاندىكىن، ئاللانىڭكى قەرزىنى ئادا قىلىش ئەڭ نېمىدۇر؟ ۋاپا قىلىش ئەڭ مۇۋاپىقتۇر، دەپ پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم مانا مۇشتاقچۇ دېگەن. ئانداق بولغاندىكىن، مانا ئاشۇنداق نەزىر قىلىشنىڭ ئۆزى ۋاجىپ بولىدۇ. ئەمما نەزىر قىلىش بىلەن ھەج پەرز، ئۇ ھەج پەرزدىن يۇقىرى بولغان بولىدۇ. ئانداق بولغاندىكىن، مۇشۇ يەرنىڭكى ئۆزىدە مانا ۋاجىپ قەرز بولۇپ قالغاندىكىن، ئۇ ئادەم قوپۇپ، ھەج پەرزنىڭكى ئۆزى گەدىن چۈشۈپ، ئادەم قالماي ئۆلۈپ كەتكەن بولسا، جەزمەن ئۇنىڭكى ئورنىدا ئۆزىنىڭكى يېقىن بىر تۇغقانلىرىنىڭكى ئۆزىنى نېمە قىلىشى كېرەك؟ مانا قىلدۇرۇشچۇ كېرەك. بۇنى نېمە دەيمىز ئۇنى؟ باشقا بىر ئادەمنىڭكى ئۆزىدىن مانا ھەج قىلىش، يەنى ھەج بەدەل دەپ نېمە قىلىمىز؟ ئۇنىڭدا ئاتايمىز. ئەمدى بىر ئادەم، مەسىلەن، ھەج بەدەل قانداق بولىدۇ؟ قانداق ئادەمگە ۋاجىپ؟ بىر ئادەمنىڭ ئۆزى، مەسىلەن، يولغا قادىر بوپتۇ. مەسىلەن، يولغا قادىر بولۇشى كېرەك. قادىر بولغان بولسىمۇ، يول ئوچۇق ياكى يېمەك ئىچمەك ھەممىلىك پۇلى بار. لېكىن ئۇ ئادەم قېرى، يا كېسەل، يا قېرىپ قاپتۇ، ياكى ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى، مەسىلەن، ئايال بولۇپ قاپتۇ، يا مەھرىمى يوق، يا نېمە يوق. مۇشۇنداق ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە، مانا بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى ئىككىنچى بىر ئادەمنى ھەج قىلدۇرۇشچۇ كېرەك. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە، مانا ھەج قىلغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە ھەج قىلدۇرغان ئادەم باشتا ئۆزىگە مانا ھەجنى قىلىپ بولغاندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن شۇ ئادەمنى، بىر قاتار ھەج قىلىپ بولغان ئادەمنى تاللاپ ھەج قىلدۇرۇشچۇ كېرەك. مانا بۇنى دەيمىز، ئۇنى ھەج بەدەل دەيمىز. ئاۋاياتىغا باشتا ئوقۇغان مۇشۇ ھەدىسكە ئاساسەن، مانا بۇ. ئانداق بولغاندىكىن، مانا بۇ ھەج بەدەلنىڭكى ئۆزى، بەزى ئۆلىمالار، ئاشۇ، يەنى ئۆلۈپ كەتكەن ۋاقىت ئۆزىدە ئۇ ئادەم ۋەسىيەت قىلمىسىمۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە، مانا مۇشۇ ھەدىسكە ئاساسەن، مانا ھەج بەدەلنى قىلدۇرسا بولىدۇ، دەيدۇ. ئەمما بىزنىڭكى ھەنىفىي مەزھەپنىڭكى ئۆزىدە، ئاشۇ ئۆلۈپ كەتكەن ئادەم، قىلالمىغان ئادەمنىڭ ئۆزى، مەن مۇشۇنداق قىلالمىغۇدەكمەن، ئۇنداق بولسا مەن ياشىنىپ كېتىپتىمەن، ئۆلۈپ كېتىشىم مۇمكىن. مېنىڭكى ئورنۇمغا ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بىر ھەج بەدەل قىلدۇرۇپ قويۇڭ باشقا بىر ئادەمگە، دېگەن بولسا، شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ۋەسىيەت قىلغان بولسا، ئاندىن كېيىن ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە نېمە بولىدۇ؟ ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھەج بەدەل قىلدۇرۇشقا بولىدۇ، بولمىسىچۇ بولمايدۇ، دەيدۇ. ئاندىن ئۇنى بەزى ئۆلىمالار، ياق، ھەدىسكە ئاساسەن، ئۇ ۋەسىيەت قىلمىسىمۇ، مەن ھەج قىلىمەنمۇ، ئۆلۈپ كېتىپتۇ ئاپىسى، مەن ھەج قىلىمەنمۇ دېگەن ۋاقىتتا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام قىلىسىز دېگەنتى، دېگەندىكىن ئۇ يەردە ۋەسىيەت ياكى ئۇنداق بىر نېمە يوق. بۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ئۇنىڭكى گېپى يوق. ئانداق بولغاندىكىن بۇ يەردە ۋەسىيەت قىلىشنىڭكى ئۆزى نېمە بولمايدۇ؟ ئۇ يەردە شەرتچۇ بولمايدۇ، دەيدۇ ئەمدى. ئەمدى بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى ھەج بەدەل قىلدۇرۇپتۇ. مەسىلەن، كېسەلكەن، مەن ئەمدى ئۆلۈپ كېتىدىغان ئوخشايمەن دەپ. ياكى ياشىنىپ كەتكەن، ئەمما ئۇ ئادەم ئاللانىڭكى نېمىسىدا بىر كۈچ قۇدرەت بېرىپ قاپتۇ، ھەج بەدەل قىلىپ بولغاندىن كېيىن. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئادەم ھەج قىلىشقا ئىمكانىيىتى بار. ئۇ چاغدا قانداق قىلىدۇ؟ ئۇ چاغنىڭكى ئۆزىدە، مانا بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى، يەنى قايتىدىن ھەج قىلىش ئىمكانىيىتى بولمايدۇ. قايتىدىن ھەج قىلمىسىمۇچۇ بولىدۇ. چۈنكى ئا ئادەم ھېلىقى ھەج بەدەل قىلدۇرۇپ، ئانى قىلىپ بولغاندىن كېيىن، گەدىنىدىكى پەرز ئۇ چاغ ساقىت بولدى. ئۇنىڭدىن كېيىن يەنە ئۇ ئادەم مەن قىلدۇرىمەن دېسە، ئۇ چاغدا بىر ئىبادەت ئىككى قىلغان بولىدۇ. بۇچۇ بولمايدۇ. شۇڭا ھەج بەدەل قىلدۇرۇپ بولغاندىن كېيىن، ئۇ ھەج بەدەل تۈگىدى، ئۆزى قىلغانغا ئوخشاش. شۇڭا ھەج بەدەل قىلدۇرغان ئادەمنىڭكى ئۆزى ئەڭ مۇۋاپىق ئۆزىنىڭكى يېقىن تۇغقانلىرى، بالىۋاقى بولۇشى كېرەك دەيدۇ. بالىۋاقى شۇ بولۇشى كېرەك. بولمىغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە بىر ئادەم ئالماقچى، ھەج قىلدۇرۇپ بەدەل قىلدۇرماقچى بولسا، ئۆزىنىڭكى ئاشۇ چىققان يېرىدىن بىللە ئاشۇ ئەچىقىپ، ئۇ ئادەم يېنىدا تۇرۇپ، نېمىشقا شۇنى قىلغۇزۇپ، مانا يېمەك، ئىچمەك، پۈتۈن چىقىم، راسخوتنىڭ ھەممىنى كۆتۈرىدۇ دەيدۇ. بېرىپ ئاشۇ ھەممىمىز بىر يەردە تۇرۇپ، يېنىپ كەلگۈچىلىك بولغان ئارىلىقتا پۈتۈن چىقىمنى كۆتۈرىدۇ. شۇنىڭ بىلەن ئېھرام باغلاش ھەممىنى قىلدۇرىدۇ. ئاندىن كېيىن بۇ ھەج بەدەل بولىدۇ دەيدۇ. ئەسلى بۇ كىتابتا يېزىلغىنى مانا بۇ. مانا مۇشۇنداق قىلساق، ئەمدى رەسمىي توغرا بىر ھەجچۇ بولىدۇ. ھازىرقىدەك، مانا ھازىرقى ھەج بەدەلنىڭكى ئۆزى نېمە بولۇپ كەتتى ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە؟ بۇ تىجارەتنىڭ ئورنى بولۇپ كەتتى. ئادەم ئەقىل سىغمايدىغاندەك، مەسىلەن، 100 دوللار، 200 دوللار، 300 دوللاردەك ئاشۇنداق بىر نەرسە قىلىدىغان بولۇپ كەتتى. مانا بۇنىڭكى بىر قانچە، يەنى بىر ئادەم بىر قانچىنى توپلاپ مۇشۇنداق قىلغان. بۇنى ئۇقۇپ تۇرۇپ ئاشۇنداق قىلغان. بۇ نېمە ئەمەس، بۇ بىر ئالۋاڭ ئەمەس، بۇ رەسمىي، بۇنى بىلىپ ئىبادەت، بۇنى بىلىپ چۈشىنىپ تۇرۇپچۇ، بۇنىچۇ قىلىشچۇ كېرەك. ئەمدى يەنە بىر ئادەمنىڭكى ئۆزى، غەيرىي ئادەم مەسىلەن قىلدۇرماقچى بولسا، جەزمەن ئاۋاياتى دېگىنىمىزدەك، مانا بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى بۇرۇن ھەج قىلىشى كېرەك. ھەج قىلدۇرۇپ بولغان ئادەمنىڭكى ئۆزىنى ئاندىكىن تېپىپ، يا ئېلىپ بېرىپ، ئاندىكىن بۇنى نېمە قىلىمىز؟ ئۇنىڭدا ھەجچۇ قىلدۇرىمىز دەيدۇ ئەمدى. ئەمدى ھارام مالنىڭكى ئۆزىدە بۇ ئادەم ھەج قىپتۇ. مەسىلەن، ھارام مال. ھارام مال دېگەن نېمە؟ ئوغرىلاپ تېپتۇ، يانچۇقچىلىق قىپ تېپتۇ. قوشۇن توپلاپ، مۇشۇنداق تېپتۇ ئادەمنىڭ ئۆزى. زىنا قىپ تېپتۇ، قىمار ئويناپ تاپتۇ، خەقنىڭكى ھەققىنى ئېپ بۇلاپ، مۇشۇنداق ئالداپ قورقۇتۇش ئارقىلىق، مانا يا ھارام نەرسە سېتىش، ھاراقنى سېتىپتۇ، توڭگۇزنى سېتىپتۇ دېگەندەك دەيدۇ. مانا مۇشۇنداق نەرسە سېتىش ئارقىلىق بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى باي بوپتۇ. بۇ باي بولغان بۇ پۇلنىڭ ئۆزى ھارام. مانا بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى بۇنىڭدا ھەج قىلسا بولامدۇ، بولمامدۇ دېسە، بۇنىڭدا ئۆلىمالىرىمىز، مانا بەزى ئۆلىمالىرىمىز بۇنىڭدا دۇرۇس بولىدۇ. يەنى ئۇ ھەجنىڭ ئۆزى بولىدۇ، ئەمما قىلغان جىنايەت ئۆزى، ئۇنىڭكى گۇناھى باشقا دەيدۇ. لېكىن كۆپ سانلىق ئالىملىرىمىز بۇ بولمايدۇ، ھەج قوبۇل بولمايدۇ دەيدۇ. نېمە ئۈچۈن؟ چۈنكى ئاللا تائالا، چۈنكى پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى ھەدىسى شۇنداق دېگەن. ئىنناللاھا تەييىبۇن لا يەقبەلۇ ئىللا تەييىبەن. ئاللا تائالا پاكىزدۇر. پاكىز بولغاندىن كېيىن پەقەت ئاللا تائالا پاكىز نەرسىنى، ھالال نەرسىنى ئۆزى نېمە قىلىدۇ؟ قوبۇل قىلىدۇ دېگەنتى. ئانداق بولغاندىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭكى تاپقان پۇلنىڭ ئۆزى ھارامدىن تاپقان بولغاندىن كېيىن بۇ پاسكىنا. پاسكىنا بولغاندىن كېيىن پاسكىنا نەرسە بىلەن ئىبادەت قىلىمەن دەپ قالسا، بۇ پاسكىنا نەرسە پاكىزلارنى يۇيالمايدۇ. ئانداق بولغاندىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭكى، مانا ھەجنىڭكى ئۆزى نېمە قىلمايدۇ، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە دۇرۇسچۇ بولمايدۇ دەپ ئۆلىمالىرىمىز مانا مۇشتاق نېمە قىلغان، ئۇنىڭغا قارىغان، مۇشتاق بەرىكەتكەن دەيدۇ ئەمدى. يەنە بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى مۇشۇ ھەج قىلغان ۋاقتى ئۆزىدە بۇنى خەجلىگەن پۇلى پاكىز پۇلدا خەجلىگەن بولسا، يەنە بۇنداق مۇكاپات بولىدۇ، ئانداق بولىدۇ، مانا مۇنداق بولىدۇ، ئۇنىڭغا مۇنداق مۇكاپات بېرىلىدۇ دەپ، يەنە پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى بۇ توغرۇلۇق بىر قانچە نېمىلىرى بار، ھەدىسلىرىچۇ بار. ئەمدى ھازىرقى كۈندىغۇ، ئەمدى بۇرۇنقى دەۋرنىڭ ئۆزىدە، ھازىر ئىشلار ھەممىسى ئاسانلىشىپ كەتتى. بۇرۇنقى دەۋرنىڭ ئۆزىدە پىيادە ماڭىدىغان، ئۇلاغقا مىنىدىغان ئاشۇنداق بىر ھالەت بارتتى. ئەمدى پىيادە مېڭىپ ھەج قىلىشنىڭكى ئۆزى ئوبدانمۇ ياكى مانا بىر نەرسە مېڭىپ قىلىشنىڭكى ئۆزى ئەپزەلمۇ دەيدىغان نەرسىنىڭكى ئوتتۇرىسىدا، مانا بۇ يەردە نېمە بار؟ ئىختىلاپچۇ بار. ئەمدى ھازىرقى دەۋرنىڭ ئۆزىدە، مەسىلەن، بۇ يەردىكى ھەج ئىبادەت قىلىش بۇ ئادەمنىڭكى ئۆزىگە رەسمىي جاپا تارتقۇزۇش ئەمەس. بۇ يەردە مەقسەت بۇ ئەمەس. ئەسلى ئاللانىڭكى بەيتۇللانى زىيارەت قىلغۇزۇش. مانا بۇ. ئۇنداق بولغاندىكىن، بۇ ئادەم ئۆزىنىڭ ئەھۋالىغا باغلىق. ئەگەر مېڭىشكە ئىمكانىيىتى بولسا، ھەم ناھايىتى ساغلامكەن، ئۇ چاغدا مېڭىپ قىلىش كېرەك. ئەمما ئۇنىڭغا نېمە يوق؟ ئىمكانى يوق، يا يىراق، ياكى ئۇنداق بىر قاتناش بىر نەرسە يوق. ھازىرقى دەۋرنىڭكى ئۆزىدەك ئايروپىلان بېرىپلا 2 سائەت، 3 سائەتتىن بېرى كېلىۋېتىپ قالغان بولسا، ئۇ چاغدا بۇ ئادەمگە نىسبەتەن ئاشۇ ئايروپىلانغا چىقىپ، مېڭىپ تۇرۇپ، ماشىنىدا ئولتۇرۇپ تۇرۇپ قىلغىنى نېمە دەيمىز ئۇنى؟ ئەڭ ياخشىچۇ ئىبادەت دەپ نېمە قىلىدۇ؟ قارالدى. يەنە بىر ئىش، مۇشۇ ھەج قىلىش جەريانىنىڭكى ئۆزىدە تىجارەت قىلىش. بۇ تىجارەت قىلىشتىكى ئۆزى نېمە ئۇ؟ دۇرۇس. ئەمما ھەج قىلىشنى مەقسەت قىلىدۇ بۇ ئادەم. شۇنىڭ بىلەن بىرلىكتە، مانا نەرسىنى ئاپىرىپ، ئايا بىر سېتىپ، بۇنداق پايدا ئېلىپ قالايمەنمىكى دەپ، ئىللەت ئىككىنچى قېتىمدا بولسا، ئىككىنچى ئورۇندا بولسا، ئۇ چاغ ئۆزىدە بۇ نېمە بولغان بولىدۇ؟ تىجارەت قىلىشنىڭكى ئۆزىمۇ ھەم نېمە بولىدۇ؟ ئۇ دۇرۇسچۇ بولىدۇ. مانا بۇ توغرۇلۇق ئاللا تائالا قۇرئانى كەرىمدە، لەيسە ئەلەيكۇم جۇناھۇن ئەن تەبتەغۇ فەزلەن مىن رەببىكۇم دېگەن. مانا سىلىگە مۇشۇ ھەج جەريانىدا ئۆزىنىڭكى رەببىڭدە، سىلىنىڭ رەببىڭدە بولغان مۇشۇ پەزىلەت نېمىتىنىڭ ئۆزىنى تەلەپ قىلىپ، ئىزدەپ، تىجارەت قىلىپ، ھاكازا قىلىپ، ھەج قىلىش جەريانىنىڭ ئۆزىدە، چۈنكى جىق ئادەم كەلگەن بولغاندىكىن، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە قىلساڭلار ھېچقانداق چاتاق يوق. چاتاقچۇ بولمايدۇ دەپ، مانا ئاللا تائالا قۇرئانى كەرىمدە مۇشتاق دېگەن ۋە ئۇنىڭدىن باشقا پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى بۇ توغرۇلۇق نېمىلىرى بار، ھەدىسلىرىچۇ بار. ئانداق بولغاندىكىن، ھەج قىلىدىغان ئادەمنىڭكى ھەج قىلىشقا بولغان شەرتلىرى مانا مۇشۇنىڭدىن ئىبارەت. مانا مۇشۇ يۇقىرىقىدىن ئىبارەت. مۇشۇ يۇقىرىدىكى شەرتتە، يەنى ئىستىتائەت ۋە ئۇنىڭدىن باشقا مۇسۇلمان ساغلام بولۇش، يول خاتىرجەم بولۇش، پۇل بولۇش دېگەندەك، مانا مۇشۇنداق بولغان ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە ئاندىن كېيىن ھەج پەرز بولىدۇ. بولمىسا ھەج قىلىش پەرچۇ بولمايدۇ. ئەگەر ئاشۇنداق بولغان بولسا، مانا، مەسىلەن، پۇل بار، ئەمما يول خاتىرجەم ئەمەس، يا توسۇۋالدى. ئۇ چاغدا ھەج بەدەل قىلساق، مانا، ئۇچۇ توغرا بولىدۇ. مانا، ھەممىمىزنى ئاللا تائالا مۇشۇ قۇرئانى كەرىم پەيغەمبىرىمىز ساللاللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەمنىڭكى مۇشۇ ھەدىس بويىچە ئەمەل قىلىدىغان ھەقىقىي تەقۋا، مۇتتەقى، سالىھ كىشىلەردىن قىلسۇن ۋە مۇجاھىدلاردىن قىلسۇن. ۋە ئاخىرۇ دەئۋانا ئەنىل ھەمدۇلىللاھى رەببىل ئالەمىن.